Bondzor é j-ami, comin vo-je va-t-i ? Comment allez-vous ? É bin, tornin tsanta ona tsanson. Peut-être ona tsanson kyé vo conyétré pa. En tou ca pa en patoué. É bin, tsantin voué, a padze 7, Ou'Anjélose dé Chavyeje. Che vo éi pa onco levroté, o carné dé tsan, é bin, vo-j-éi o fichier en ouin, probablamin, déjo a vidéo. Ou'Anjélose dé Chavyeje, en patoué dé Chavyeje. Ou'andze dé Djyou l'aïe de a Marie kyé conchevri dou Chint-Espri, l'ange de Dieu avait dit à Marie qu'elle concevrait du Saint-Esprit. I Trinita a t'aï chernouae po étre a mare dou Christ Jésus. La Trinité l'avait choisie pour être la mère du Christ Jésus. Ave Maria, gratia plena. Yo chéi, Sinyor, i voutra cherventa, ou chervichyo da divinita. Je suis, Seigneur, votre servante au service de la divinité. Djo ky'ouè po kyé dé mé néchéche, je dis oui, j'acquiesce, pour que de moi naisse, i Redentor dé ou'umanita, le Rédempteur, le Sauveur de l'humanité. L'è poué adon ky'i Verbo dou Pare l'a ou ita entchyé no, entre no. C'est ensuite donc que le Verbe du Père a voulu habiter chez nous, parmi nous. L'a pri ou chasto dzeron dé cha mare, il a pris au chaste giron, le giron ou le ventre, hein, de sa mère, o cor kyé l'a chacrifia por no, le corps qu'il a sacrifié pour nous. Préé por no, douse Vierdze sacrae, préé por no voutre Fis amitou. Priez pour nous, douce Vierge sacrée, priez pour nous votre Fils aimable. Kyé tui, avoué ou'arma cherenae, n'entrechon dre ou paradi promitou. Que tous, avec l'âme rassérénée, calmée, paisible, nous entrions dans le paradis promis. Adon, ona tsanson religiosa. Wanze de Diu l'a yé di a Marie, ke conchivri dou Shint-Éspri, i Trinità a tayi echernouae, po étre a mare dou Christ Jésus. Ave Maria, gratia plena. Io sei Signor i voutra serventa, u servicio da divinità. Djo coue po kyé de mé néchéche, i Redentor de umanità. Ave Maria, gratia plena. L'è poué adon ke i Verbo dou Pare l'a uita entre no, entre no. La pri u chasto di don de cha mare, o co que la sacrifia por no. Ave Maria, gratia plena. Pre por no, douce Vierze sacrée, pre por no, voutre Fils ami tu, que tu avoué war ma cherenae, n'entre chon dru paradis promitu. Ave Maria, gratia plena. L'è tot po voué. Espéro kyé vo-j-a plu, kyé vo-j-a fé pliji. A revère.